ओ लग्गी, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल में आप सभी का स्वागत है। निमन ओर्मारिन एन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिछादन। इन्ना एन कुँड़ुख़ फिल्म प्रोड्यूसर अरा डायरेक्टर साय इनुस कुजूर ती निमन मुलाकात नन्तअदन। आस झरना आर्ट ग्रुप जशपुर गही डायरेक्टर तलदस और पेशा ती मास्टर हिकदस। तो बरा निमन एन मुलाकात नन्तअदन भाई इनुस कुजूर ती। भाई इनुस कुजूर, कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू अरा ई प्रोग्राम नू निंगन एन परिछादन। ओ लग्गी। जोहार। भाई इनुस कुजूर, अक्कु नीन निंग्है पत्त नू, निंग्है चिन्हर, इदा तो परिचय कुँड़ुख़ वर्ल्ड ता ईरू अरा मीनू आलारिन तेंगा। ओर्मर ती मुन्द कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ता ओर्मा दर्शक आलारिन एंग्है गड्डी जिया ती ओड़ लग्गदन। जोहार। एन इनुस कुजूर, झरना आर्ट्स ग्रुप यूट्यूब चैनल गही डायरेक्टर, लेखक अरा गीतकार, पत्थलगांव, जशपुर ती। कुँड़ुख़ वर्ल्ड दरा नेम्हस दादासिन विशेष धन्यवाद चिअदन कि आस एंगन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू एड्डस, एड़अर की एंगन मौका चिच्चस अपन कत्थन खट्टा गचके। अजम दव। निंग्है चिन्हर अरा परिचय ती कुँड़ुख़र गे अरा आदिवासिर गे ओन्टा कोहा असरा और उम्मीद लग्गो। अक्कु नीन निंग्है धतम गही पहटा नू एन्देर एन्देर नलख नना लगदय, अदी ही पैत नू कुँड़ुख़ारिन अरा ई चैनल ता आलारिन तेंगा। ओन्टे कत्था बओन नेम्हस दादा, एंगे बअना चाहिए कि मला, लेकिन कुँड़ुख़ डंडी अरा वीडियो गही मतलब आलर खाली डडंग डुडुंग, डडंग डुडुंग, अउ जंगल पहाड़ एकला बुझुरनर। अउ एन्नेम बेसे अख़नर अउ कल्पना नन्नर। और ई कत्था एंगा गे बतौर गीतकार अरा लेखक बहुत खराब लग्गी, अजम गोसा लग्गी कि आलर कुँड़ुख़ गही डंडी या वीडियो गही दव और सादगीपूर्ण कत्थन और सुंदरतन एन्देर गे मल एदनर। एन एंग्है वीडियो सहिया रे दरा असरा निंग्है डियर नू कुँड़ुख़ भाखा गही सुंदरतन बॉलीवुड और हॉलीवुड लेवल ही बेसे एदना ही प्रयास नंजकन। एकदा जे सुपर डूपर हिट मंजा। आलर गही कुँड़ुख़ डंडी गही प्रति सोच बदलारा और एकासे बहुत इबड़ा डंडी कमना दरा एरना ख़ोख़ा आलर ही मतलब विश्वास और जो सोच रई कुँड़ुख़ डंडी ही प्रति, आ थोड़ा सा बदलारा। अक्कु वीडियो एल्बम संगे संगे एंग्है सोच रई, ददा, कि नम्है कुँड़ुख़ भाखा नू फिल्म गुट्ठी हूँ बनना चाहिए ना। और एंग्है घोख होगा सिर्फ वीडियो एल्बम और डंडी एकला मल्ली, एंग्है घोख ही दिके कि नम्है अयंग भाखा कुँड़ुख़ अबुन परदआना रई और परदआ गचकेल नमा गे प्रयास नन्ना रई। और व्यक्तिगत रूप ती एंग्है सोच हिके कि कुँड़ुख़ भाखा नू फिल्म बनना चाहिए। अदी गजे एन और एंग्है संगेर संगे बीड़ा उठाबाचकम। तो 15 फरवरी 2020 ती एम्है फिल्म, कुँड़ुख़ फिल्म गही शूटिंग शुरू मन्ना रहचा, लेकिन लॉकडाउन ही चाड़े काम पोल्ला मना, और अक्कुन गा स्थिति परिस्थिति अबुन एरोदत, होले ई साल फिल्म शूटिंग मन्ना या तो कमरना संभव मल एथरा लगी। नीन कुँड़ुख़ अरा सादरी नू अनैत बग्गे डंडी अरा डॉक्यूमेंट्री फिल्म हूँ कमचकय बेद्दय। असरा निंग्है डियर अरा एरे मोर झुरनी अजम नामजद्दी डंडी ख़क्खकी बई। एन्नेम अउन हूँ डंडी गुट्ठी नीन कमचकय बेद्दय। तो एन निंग्है ती मेना बेद्दन कि नीन निंग्है नलख नू एन्दरा एन्दरा उपलब्धि ख़क्खकय। और नीन एन्दा गूटी निंग्है धतम नू सफलता ख़क्खकय बेद्दय। मनोरंजन जगत नू आलर मझी एंग्है बरना गा 25 दिसंबर 2019 नू मंजा। अक्कु गूटी एंग्है पाँच वीडियो रिलीज मंजकी रई। अन्नु ती ओन्टे डॉक्यूमेंट्री फिल्म लूथर तिग्गा, झुरनी उराँव, ई नामे ती रई। कुल पाँच वीडियो ती, पाँच वीडियो नू तीन वीडियो एंग्है मिलियन क्लब नू शामिल मंजा केरा। मिलियन क्लब मने, मिलियन मने एकअम वीडियो गे एवंदा हिट और सफल मंजा करई अदिन आलर इदी तिम अख़नर या अख़तारी कि एका वीडियो एवंदा मिलियन बार एरियर। लगभग 33,000 सब्सक्राइबर एंग्है झरना आर्ट्स ग्रुप नू रअनर। लगभग देश नू एंग्है चैनल चल रई और आलर पत्तारनर, एरनर और नियमित एरनर। एंग्है बेसे छोटे चैनल गजे, ईद ओन्टे काफी कोहाँ उपलब्धि हिके। जिया नू कुँड़ुख़ भाखन परदअना गही घोख। दादा होय, ईद कोहाँ घोख हिके, एंगा गजकेल। इबड़ा छोटे मोटे उपलब्धि गुट्ठी कुछ खास मल्ले एंगा गे। एंगा नजर नू, और एंगा गजकेल इबड़ा छोटे मोटे उपलब्धि ती एंग्है घोख मा उड़आ लगी। तो सौंसे राजी नू बीड़रका एंग्है चैनल अदिन एरना आलर एंगन दरा एंग्है टूड़का कमचका रचना अदिन बहुत प्यार नन्नर, एंग्है मइय्याँ बग्गे विश्वास नन्नर। ईद एंगा गजकेल कोहाँ उपलब्धि हिके। हाँ, ईर मुरझुरनी गही रूपे नू काफी कोहाँ कोहाँ आलर, कलाकार आलर ती काफी सराहना ख़क्खरा, आलर पत्तारर एंग्है काम अदिन। ईद एंगा गे उपलब्धि हिके। बहुत बढ़िया भाई इनुस कुजूर, नीन मानिम अजम बग्गे डंडी और एल्बम गुट्ठी कमचकादय और ई क्षेत्र नू, मनोरंजन गही क्षेत्र नू काफी नलख नना लगदय। अक्कु एन निंग्है ती मेना बेद्दन, नीन इदी गही शुरुआत नना खतरी गे निंग्है जिया नू एकासे ई घोख अरा विचार कुन्दरा, अदिन थोड़ा सा तेंगबे पहें। मनोरंजन जगत नू रुचि गा बहुत के एकासे बहुत, जैसे आलर कुछ गन्ती धर्मेसी चिचका दिम बहुत बा कि मतलब आलर गे कुछ विशेष विशेषता, योग्यता, कपड़े नू, जिया नू चिदस अन्नेम बेसे। तो मनोरंजन जगत नू रुचि गा एंग्है ख़द्द परिया तिम रहचा। स्कूल परिया तिम सिनेमा गही अन्ने सब्जेक्ट ती एन काफी प्रभावित मंजकन, रहचकन। स्कूल गुट्ठी नू हूँ इन्द्रिम नाटक, ड्रामा, कोमी गुट्ठी मनो होले ओन्टे एंग्है मास्टर रहचस, तिवारी एक्का। आस एंगा नीम स्टोरी लिखता लगियस, आना लगियस। और एन हूँ सिनेमा बेसे छोटे कहानी दरा अभिनय लिखा लिकन, नना हूँ लिकन, और एंग्है संगेर हूँ नना लगियर। एन्नेम बेसेन्ती पाड़ना गही हूँ मौका ख़क्खरा स्कूल परिया नू, कॉलेज परिया नू, हाई स्कूल परिया नू। लेकिन खास एंगा यूट्यूब नू मौका बरचा, यूट्यूब नू एंगन लेखक, गायक और गीतकार गही रूपे नू ओन्द्रस जशपुर ता भीम सुमन स्टूडियो ता भीम नायकस। एंग्है संगे हिकदस बहुत अच्छा, एन आसिन मनदन कि आस एंगन यूट्यूब जगत नू ओन्द्रस। एंग्है डंडी लिखिचका गुट्ठिन ईरियस कि आस तंग्है स्टूडियो नू एंगन जबरे होचस कि बरा नीन एंग्है स्टूडियो नू और डंडी रिकॉर्ड ननोत। और सहिया रे भीम सुमन स्टूडियो नुम रिकॉर्ड मंजा और पहिल वीडियो आदिम एंग्है रहचा और सहिया रे इतना सुपरहिट मंजा कि एन मतलब अधिक ख़ोख़ा, एंगा ख़ोख़ा तरा किर्रर की एरना ही मौका दिम मा ख़क्खरा। कुँड़ुख़ भाखा अरा संस्कृति पाइत नू निंग्है एन्देर घोख रई? इदिन नाम एकासे पोसआ अरा परदआ गे ओंगोत? तनी सुन नीन निंग्है तरती के सलाह चिआ। एन अपन दिन धइन मनदन कि एन कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा नू कुन्दुरकन। भाखा गही भूमिका एकअम ख़ोंड़हा दरा समाज दिन उरे नन्ना बढ़ाबअना नू बहुत कोहाँ भूमिका होना। एन्ने एन सोचदन, दोसरा तरा नम्है अयंग भाखा एबसरआ लगी। नम्है आलर दिम अपन अयंग भाखन मोधरर केरर, कछनखरआ गे लजरनर। कारण इन्द्रिम हूँ मना ओंगी, लेकिन ओन्टे कारण गा एन बुझुरदन, ददा होय कि अदगही कारण नाम हूँ मना ओंगदत, या तो नम्है ती आगे ता पीढ़ी ता आलर हूँ मना ओंगनर जिम्मेदार। कुँड़ुख़ भाखन मोधरना ही, भुलुरना ही, आर हूँ कारण मना ओंगनर। लेकिन अबड़ा कत्थन ओर्मन भुलुरअर की एन लेखक, गीतकार मन्ना ही चाड़े, अपन डंडी, लेख, कविता गही माध्यम ती नम्है कुँड़ुख़ारिन, कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा ता पुना पीढ़ीन, कुँड़ुख़ भाखन सिखिरआ गे, जगाबआ गे कोशिश नन्दन, कोशिश ननालदन। एकासे जे नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गही रूप नू सौंसे राजी ता कुँड़ुख़ारिन जागृत नन्ना ही कोशिश ननादय, है कि मला? आ बेसे एन हूँ नन्दन। एंग्है घोख रई कि नम्है अयंग भाखा कुँड़ुख़ हूँ दोसर भाखा बेसे परदन नेकन। लेकिन ई तबे संभव मना ओंगी, एका बारी जे नम्है ख़ोंड़हा ता ओर्मा कोहाँ कोहाँ विद्वान, लेखक, गीतकार, गायक, रचनाकार, साहित्यकार आलर ओन्टे मंच नू बरअर की अपन भाखन परदआ गे सोचओर या पड़सन अखरओर होले। तो नम्है ख़ोंड़हा ता आलर ती अर्जी नन्दन एन कि अपन लेख ती लेखक आलर, साहित्यकार आलर, अपन डंडी ती गायक आलर, गीतकार आलर, अपन भाखा बोल परदआ गे, उरे नना गे आगे बरअन नेकन। अपन अयंग भाखान परदआना संगे संगे अपन गड्डी कत्थन नम्है ख़ोंड़हा तन आगे बढ़ाबअना नेकआन। ओन्टे अदिगे एन बअदन दहय, नीन परदोय, एन परदोन, होले नम्है ख़ोंड़हा परदो। अयंग भाखान सिखिरअर, कछनखरओर, होले कुँड़ुख़ भाखा परदो। आ कुँड़ुख़ भाखा परदो, होले कुँड़ुख़त परदो। नीन लूरकुड़िया नू मास्टर रअदय, तो नौकरी नू रअर की नीन असना पाड़ना, टूड़ना, अरा फिल्मांकन गे बेड़ा एकासे ओथोरदय? नौकरी अरा इबड़ा धतम नू तालमेल एकासे नना ओंगोदय? हाँ, पेशा ती गा लूरकुड़िया नू मास्टर रअदन, लेकिन कहीं न कहीं ई मास्टर नन्ना दिम एंग्है कपड़े नू सिरजअना, गढ़ना, गढ़आ ओंगा गे मददगार हिके। एंगा एन्ने बेसे लग्गी, एन्देर की मास्टर नन्ना हूँ गा अन्ती सिरजअना दरा गढ़ना दिम हिके। हाँ, ड्यूटी बारी गा पहिरी 10 बजे ती 4 बजे गूटी ख़द्दारिन पढ़ताअदन। अपन कपड़े ता कल्पना, डंडी, घटना, स्क्रिप्ट लिखना, अदिन गुट्ठी माख़ा बारी मला होले छुट्टी उल्ला या फिर एका उल्ला एका बारी बेला ख़क्खरी, बेड़ा ख़क्खरी, आ बारी लिखदन। इदी ख़ोख़ा समय ओथोरअर की मने रकम ही लेखक आलारिन आर ही टूड़का किताब अदिन हूँ पढ़दन। शूटिंग बारी थोड़ा दिक्कत मना बिद्दी, जब भी वीडियो शूटिंग गे कादन या काला गे मनदन होले, थोड़ा समय ही दिक्कत मना ओंगी, मना बिद्दी। लेकिन फिर भी से शूटिंग नन्ना ती मुन्दे एन एरदन कि एका बेड़ा नू, एका सप्ताह नू या महीना नू 2-3 दिन या 3-4 दिन बेसे लगातार छुट्टी रई। होले आ उल्ला अंड़सना ती मुन्दे एंग्है टेक्निकल टीम ता संगे आलारिन पहले ती तकाबअदन चिदन कि फलना उल्ला नमा गे शूटिंग नन्ना रई। होले आर तैयार मन्नर कानर। और एन्नेम अपन अदिन नियमित दिनचर्या नू उइया लग्गी। तब मतलब एन्ने तामझाम बेसे जो काम रई, अदी ती और अपन कुल उज्जना गही जो काम नंदत या नंदन, अइय्या तालमेल ओक्ता लगी, सामंजस्य ओक्ता लगी, और मनी काली। मानिम इनुस कुजूर भाई, नीन अजम मेहनत नना लगदय और कुँड़ुख़ भाखा अरा संस्कृति ख़तरी गे जे चिहुट नना लगदय, अद बेकार मल कालो और इदी गही खंजपा एथरो और एथरम लगी अक्कुन। तो हाड़ी कुँड़ुख़ फिल्म अभिनेता श्री लूथर तिग्गा और अभिनेत्री झुरनी उराँव ई कुँड़ुख़ फिल्म गही पहला अभिनेता और अभिनेत्री तइलनर। नीन आर गही बारे नू डंडी अरा फिल्म हूँ कमचका रअदय। तो निंगा गे एन्ने प्रेरणा एकासे ख़क्खरा, का नीन आर गही नामे ती इबड़ा नलखा नना उंकय? मनोरंजन जगत नू बरना संगे एंग्है कपड़े नू ओन्टे विचार बरचा कि एंग्है बेसे या और आलर अक्कुन ता पीढ़ी ता इमिन पहला मनोरंजन जगत नू पहले कुँड़ुख़र गे कुँड़ुख़ भाखा नू काम ननादम या कि पहले हूँ एकअम कुँड़ुख़र ई लाइन नू रहचर नेहा। एंग्है ती एन्ने ढेर सोचकन, अदी बाद नू एन रिसर्च नना शुरू हेलरकन कि वास्तव नू निकिम नम्है ती पहले ई ख़ेख़ेल राजी नू का नम्है भारत राजी नू मनोरंजन जगत नू या मनोरंजन लाइन नू नम्है कुँड़ुख़र रहचर का। तो एन्ने रिसर्च नन्ते नन्ते, नन्ते नन्ते ढेर उल्ला मंजा तो पूना फिल्म प्रशिक्षण संस्थान गही ओन्टे साइट रहचा। अइय्या एन क्लिक नंजकन, तो अइय्या एंगा ओन्टे टाइटल ख़क्खरा, फिल्म अजान्त्रिक गही। एका अइय्या जे लूथर बाबस और झुरनी उराँव, वास्तव नू झुरनी उराँव ही नामे परसादी कुजूर हिके। तो ये बाबा लूथर तिग्गा और झुरनी ही काम नंजका, अभिनय नंजका, आ फिल्म ख़क्खरा एंगा गे। अक्कु एंग्है कपड़े नू ईद छपरा केरा कि ईरिन बेद्दोन एकासे। उज्जा लगनर होले गा ख़क्खरओर, ई सोचअर की एन फेसबुक गही माध्यम ती कत्थन बीड़ा शुरू नंजकन। और एंग्है जिया नू लूथर बाबस गे दरा झुरनी उराँव गचकेल असीम मतलब इज्जत और मतलब प्रेम उमड़ारा केरा। तो एन्नेम जब कत्थन बीड़ा हेलरकन ख़ने आर ही कोई खोज खबर या उज्जना या रअनर अदी कोई समाचार दिम एंगा गे मल ख़क्खरा। तो एन सोचकन कि एंग्है कुँड़ुख़ समाज ता, एंग्है कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा ता, एन्ने कोहाँ आलस एकर तसिन जे एन इन्ना रहचका होले धकधकी नू ख़ेंचोन चिओन दने और आसिन खेड़मुली ख़रओन दने, धरओन दने, एन्ने बेसे बुझरआ लिक्कन। तो एन सोचकन कि आखिर ईर ही सम्मान नू एंगा गचकेल लेखक होना ही चाड़े, गीतकार होना ही चाड़े, ओन्टे डंडी कमआ गे सोचकन। और डंडी लिखचकन, ईर गे, दुयो जन ही रियल लाइफ लव स्टोरी कमअर की। ए रे मोर झुरनी। वीडियो हूँ कमचकन। अउला गूटी हूँ लूथर बाबस झुरनी उराँव ही कोई खबर मल ख़क्खरा। ख़ने एन जो है आखिर नू ख़ड़दकर, ख़ड़दर की वीडियो रिलीज मना गे, नना गे गजे सोचकन। तो ख़ने अइय्या सम्मान चिअना विषय जो कत्था रहचा, तो नम्है छत्तीसगढ़ शासन ता माननीय मंत्री भाई अमरजीत भगत दरा पाली तानाखार ता विधायक माननीय मोहित केरकेट्टास, डॉक्टर आस्कर तिर्की, इबड़र गही विचार एन संकलित नंजकन और डॉक्यूमेंट्री नू उइयर रिलीज नना गे मंजकन। आ बेड़ा रिलीज नन्ना ती पहले, 2 घंटा पहले एंगा गे पता चलरा कि लूथर बाबस ई राजी नू रअदस। एंग्है नजर नू भारतीय आदिवासिर गे और खास करके कुँड़ुख़र गे मनोरंजन जगत नू लूथर तिग्गा दरा झुरनी उराँव ती कोई कोहाँ नामे दिम मलकर, कोई हीरो हीरोइन दिम मलकर एंग्है दृष्टि नू। इन्ना ती मुन्द 60 साल पहले लूथर बाबस दरा झुरनी कुँड़ुख़र गही नामेन दुनिया नू बीड़चर, नामे जगाबाचर। लूथर बाबस अपन भेंट नू जब एंग्है संगे भेंटारस, भेंटारकन एन, ख़ने आस तिंगियस कि फिल्म अजांत्रिक एकला मला, ऋत्विक घोष संगे ढेर बग्गे टेली फिल्म और ड्रामा गुट्ठी नू हूँ आस काम नंजस लूथर बाबस, और डायरेक्शन गुट्ठी हूँ नंजस। लेकिन आ समय नू फिल्म जो है बंगला भाषा नू बग्गे मनालिया, कमरालिया, और हिंदी नू कमरालिया, क्योंकि अधिकांश जो निर्माता, निर्देशक रहचर, उधर बंगला भाषी रहचर। तो चूँकि बंगला भाषी मन्ना ही चाँड़े लूथर बाबस ही दोसर कामन नाम पोलकत एरा। लेकिन लूथर बाबस तिंगियस कि ऋत्विक घोष संगे आस ढेर बग्गे काम नंजकाचस। लूथर तिग्गा झुरनी उराँव रूपे रिसर्च नन्ते नन्ते एन इदिन अक्कन कि सिनेमा दरा समाज गही एन्देर रिश्ता मनी। ओन्टे लेखकस ही समाज गजे एन्देर दायित्व मनी। इन्ना हूँ बाबा लूथरस गही विचार सिनेमा दरा समाज गे अनेक दौरे एन सब घासल समझातन अपने आप अब कि एन आदिवासी पढ़ा पहले राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय ट्राइबल हीरोस संगे भेंट मंजकन, संगे ओंडकन मोक्कन। लेकिन थाइन नम्है कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा जे इन्ने कोहाँ आलासिन जनम चिच्चा, इन्ने कोहाँ कलाकारसिन जनम चिच्चा। लेकिन अफसोस, ई लूर बुद्धि चितिरका समाज ता आलर ते कोहाँ आलासिन कहियो मल कुछचर। बहुत बहुत धन्यवाद इबड़ा कत्था गे भाई इनुस जी। मुंजा नू नीन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल अरा चैनल ईरू अरा मीनू आलारिन एन्देर संदेश चिआ बेद्दय निंग्है तरती? अरे मला दादा, ओर्मर ती मुन्द गा कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल अदिन सौंसे जिया ती धन्यवाद अरा बधाई। इन्ने दव नलख नना गे, इन्ने गे कि नम्है मझी नू इन्ने बेस नलख ननू मीडिया ही अनेक दरकार है। इन्देर गे कि नम्है कत्थन, नम्है विचार अदिन नम्है मझी बीड़आ चाँखा गे नम्है मीडिया हाउस मल्ला। ओर्मा कुँड़ुख़ारिन अर्जी नन्दन, कुँड़ुख़ ख़ोंड़हा ता दव गड्डी कत्थन मेना गे कुँड़ुख़ वर्ल्ड अदिन एरा तरा गे सब्सक्राइब जरूर ननके। अपन अपन एड़पा नू ख़द्दारिन कुँड़ुख़ भाखन जरूर सिखाबअके। अयंग भाखन परदआ गे जे कुछ भी मनो, जरूर प्रयास करो। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत दव कत्थन नीन बाचकय, नीन निंग्है अजम लक्कर अना नलखन अम्बकय दरा कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गे इन्दा बग्गे समय चिच्चकय, ओथरकय, और एंग्है ती एन्ने दव कत्थन कछनखरकय, जेनू नम्है कुँड़ुख़र निंग्है कत्थन मेना ओंगोर, और निंग्है बारे नू अरा निंग्है नलख की बारे नू अख़आ ओंगोर। तो ई प्रोग्राम नू नीन बरचकय, बेड़ा चिच्चकय, अदी खतरी के एन निंगन बहुत बहुत धन्यवाद चिअदन। और निंगन फिन ओंगोन ओ लग्गी बअदन। हाँ, अंत नू आखिरी नू नेम्हस दादा और ओंगोल निंगन दरा कुँड़ुख़ वर्ल्ड ता ओर्मा दर्शक आलारिन जिया ती ओड़ लग्गदन। जोहार।